Ba me ayex ta apisilik lumal, me'el mamal ch'iel kolel, yakotik ta xjachel ta yan buelta te jprogramatik ta radio ik', k'op a'yej sok jlumal, le' ay ta banti Radio Ch'o 91.5 FM. Binax ko'tantik te k'aal to, pues te ay tebuk k'aal xa. Pues le' sjunojon ta yan buelta te amigo Santiago. Santiago, bit'il ayat, bixi awo'tan, pues patbey yo'tan te jlumaltik te mach'a jayeb yak smakliyel te jradiotik te k'aal to. Lek ay Julio, pues mero wokol awal, este, ya ka'beytik spatibal yo'tan te jlumaltik te mach'a jayeb tuul te stsumojbey sk'aal te sradio, pues ja' i k'aal to, ja' i xpajt ta k'aal to, este, sábado ayotik k'aal to, ya jna'tik te jlumaltike yakik chombajel, ay mach'a yakik, este, a'tel ta mototaxi, pues le'otik te jo'otik te ya jk'asestik k'op ta radio, pues ich'a spatibal awo'tan jlumal, este, ja' i beluk ya spas tratar ja' i k'aal to, ja' i tema ku'untike, tema cultural ta swenta yu'un jbats'il k'optik, pues ya x-a'anotik Julio, lek ay. Wokol awal Santiago, ta mero melel, pues te mach'a yak smakliy te radio, ya ka'beytik spatibal yo'tan, pues te ay ta banti ta parajetik, ta jujun te barrios le' ta banti jlumaltik Oxchuk, pues bit'il la awalix ak'ex, pues te ya ka'beytik spatibal yo'tan ta yan buelta te jlumaltik te mach'a talemik ta paxal te sábado k'aal ayotik, sábado k'aal ayotik, ay xtal ta banti ch'iwich, xtalik ta mambajel, xtalik ta chombajel. Ay bayal te jlumaltik te xtalik ta yantik te municipio, xtalik ta Ocosingo, xtalik ta Huixtán, xtalik ta K'ankuk. Ay te ya xtal te jlumaltik te mach'a ya xtal sjunotik te xtal yil te xchombal te me'el mamal, pues ya xtal xchon te yawal sts'unubilike, xtal xchonik te bok, chikan beik te ya xtal tel ta banti ta sk'inal te jlumaltik Oxchuk. Pues lek ay, ja' jich te le' sjunojon te ta k'op te binax ko'tantik te k'aal to, te la sch'uunbotik tel te yametik te María de Jesús K'ulub, te ja' st'unoj xan te a'tel ta swenta yak'beyel yipal te jk'optik, te jbats'il k'optike, soknix te stalel jkuxlejaltike, pues yakotik a'yej sok ak'ix k'alal ma to ayotik ta ik' a, pues te yak ta xcholel te, pues bayal te beluk te ya spas ta stojol te stalel jkuxlejaltik, te jichnix te ya s-a'tejnix ta stojol te bit'il te jalabil, jalabil ants te yametike, pues lek ay, pues ya xk'opoj cha'oxbaluk ka'iytik, ya yal te banti jajch'em tel, ya yal te sbiil te ja' jich ya sna'be sba te mach'a yak smaklineyel te radiotik. Pues le' wokol awal yametik, ya xk'opojat cha'oxbaluk. Bueno, ba me ayex ta apisilik te mach'a jayeb ya ya'iybotik te jk'optik ka'yejtik sab k'inal ta sábado to. Ba me ayat Julio, Santiago, wokol awal te la awik'onik ta k'op le' sab k'aal sábado to. Te jo'one, te jbiile ja' María de Jesús. Te jo'one ja' te jbiile ja' María de Jesús Gómez Sánchez. Inte na'bil jbatik le' to, ja' te ach'ix K'ulub, ja' me jpapa te elmel mamtik Manuel K'ulub y Juana Gómez Murino. Eso. Ajá, te na'bil jbatik le' to. Inte beluk ajak'bone, pues aynix bila yak'botik jilel kiltik te anima jpapa, mamae. Melel. Este, pues lek ay wokol awal te María, María K'ulub, xi ka te le' jajch'emat, te le' te talematik ta banti Nabil, Nabil. Nabil. Nabil, jolix tel te beta. Ja', Nabil. Ay to ba kuxinatik te le'. Te jo'one ma ba kuxinonix le', le' bejk'ajonix to. Ah, bueno. Te jbixtake le' bejk'aj tal a. Ah, ya. Lek ay. Pues lek ay wokol awal te la awalix cha'oxbaluk te ja' awa'iye, bati jajch'emat tel, jich me ya'iy stojol te jlumaltik. Bueno, jich bit'il la jkaltikix ak'ex te chajbanbil a'yej to, ja' ta swenta te jk'optik te stalel jkuxlejaltik, pues te primer te beluk te jojk'etik te sbabial, te beluk jojk'etik te ta atojol, ja' te yakuk acholbotik ka'iytikel te binti la awil tel te jk'optik te k'alal ch'iat tel, ay ba sk'oplal te tulan bay o ja' bay ya jtuuntestik, melel te jna'ojtik te wechetel te ay bayal te uts'inel, ta labanel, ta stojol te mach'a ya xk'opojotik ta k'op, bit'il la awil tel, te la awa'iy te nop jun, achol ka'iytikel te ja' bit'il te k'alal te ch'iat tel te ja'ate. Bueno, te ya jna' te k'alal la jna' tel te k'inal. Mayuk bay la jkilix bayal te uts'inel. Mayuk. Jaxanix la jka'y sol te ya yal te jbixtake. Te namey tel te k'alal ch'i tel yal te jbixtake ja' te ma la sk'anik te ya xk'opoj ta bats'il k'ope. Melel te ja' away te kaxlanetik, nojel ta kaxlanetik yal away te le' toe. Jich. Ya la, este, yich' labanel te k'alal te ya xk'opoj ta bats'il k'op. Ja'uk ts'in te jo'one, como le' julonix, le' bejk'ajonix yal to. Mayuk bay la jkilix lek te uts'inele. Te ay nax stukel melel te ch'ilemaltik te xk'opojotik ta bats'il k'op. Pero te namey tele melel yu'unix jich a te mayuk bay ich'bil ta muk' te bats'il k'op ka'yejtike. Y in ts'i te patilix a lek ilbilix te mach'a ya xk'opoj ta bats'il k'op a'yeje. Jolotikix yal ts'in tame ma xk'opojotik ta bats'il k'ope. Entonces como te nameye la to yalbon te elmel jpapae. K'alal la melel ch'ilemal te ya xk'opojon ta bats'il k'op, ma xk'exawonix ta k'op. Y beluk la yalbon te elmel jpapae, no, ma me xawijk'teyik te sk'oponel te bats'il k'op ka'yejtike. Manchuk me k'ejel ya xbat, manchuk me, este, x-a'anat sok yantik mach'a yan lum xtale, k'opojan ta bats'il k'optike xi'. Melel nix a. Entonces jich la yalbon te. Jich. Y ja' nax ts'in te ya xcholbon ts'in te jbixtake, yal que es que te nameye ma jichuk. Tame xk'oat ta escuelae ya'iy, este, Te bijteswanejetik, porque ay kaxlanetik la te nameye. Mayuk bay la jkilix stukel te jo'on bi. Te k'alal la ochon ta ch'in nopjun yael te ts'in salón to telae, jlumaltikix te la yak'a te nojpteswanej, melel te kal te jo'one. Nojpteswanejetik, ma be bijteswanejetik te maestroetik, te maestroetik kaltik kaxlan k'ope. Ta kaxlan k'ope. ¿Bit'il yu'un a? Melel te bijteswaneje, ja' te mach'a yich'oj tel te sbijile. Jich xk'ot ta jol. Te mach'a yich'oj tel te nojpteswanej ts'ine, ja' away te bit'il te maestroetike. Melel como ya snop tel away te beluk ya yak'bey yil te nopjunetike, te ch'in alaletik yaele. Jich me ya xk'ot ta jol te jo'one. Entonces kale ma be bijteswanej. Ma bijteswanej. Sino que nojpteswanej. Nojpteswanej. Ajá. Ja' jich xk'ot ta jich xk'ot ta awo'tan yu'un te maestroetik te kaltik kaxlan k'ope. Te bijteswanej ja' jich bit'il awil te antiguo mamaletik, me'el mamaletik, como ay sbijil. Ajá. Entonces ja' ya xk'ot ta ko'tan te jichuk bi. Ma bit'il kaltik a, ma jch'aytik te yakuk jtatik ta ilel te bijil mamal. Yan me sk'oplal a bay abi. Yan. Melel yu'un tulan me sk'oplal yu'un te sk'op ya'yej te bijil mamal, bijil me'el. Entonces te nojpteswanej winik, nojpteswanej ants, ja' me away ts'in te maestros y maestras ta kaxlan k'op ya'el abi. Entonces ja' me sk'an jna'tik stojol ts'in te ora yo'tik bi. Te yakuk ya jna'tik te kaltik kaxlan k'op jpastik ta diferenciar. Eso. Ta yu'unix mero melel a, porque bueno, yu'un ya'el te jna'tik te jbats'il k'optike. Te jich bit'il la awalix ajk'ix te bijteswanej, pues jichnix a te jmamtike ay sbijil, ay mach'a ya kiltik k'in. Bit'il kaltik, ay músico tradicional, pero ja' niwan bijteswanej te bi como ya sbijtes. Ya. Porque ta xch'ilemal, xch'ilemal. Ajá. Ja' jich bit'il awil te jo'one, ya jnoptes, ya jbijtes ta bats'il k'op te mach'a ya sk'ambone. Ja' me bijteswan abi ts'in como jch'ilemaltik to kich'otik tel abi te bats'il k'ope. Ajá. Ma ba yakon ta snopel ta yan, mayuk mach'a yak'bon kil, mayuk mach'a yak'bon jnoptes, sino que jo'on kich'o tel. Entonces ja' ya jbijtes yael te mach'a ya sk'an snop te bats'il k'ope. Ajá, porque te jo'one ya jbijtes te mach'a ya smulan snop te bats'il k'ope. Ajá, o sea, maestra de tseltal. Eso. Te kaltik ta kaxlan k'ope. Anchi te jich bit'il kaltik te, bueno, ya niwan staj kaltik ta bijteswanej kaltik yael te mach'a yak' ilel jalabil, bit'il. Bit'il kaltik yael te ja'at sok melel nix niwan a bit'il yak k'oel jol, jich te yak ta k'oel jole, ay nix ya ka'iytik stojol a, ya jnoptesat, nopa, xo'otik yael te ay ma jk'antike, o ya jnoptik xan, ya jpastik tulan yael te jnoptike. Ajá. In teme nop ku'untik yael ts'ine, pues, ay mach'a kak'betikix yil yael, ay mach'a jbijtestikix yael, sino que a ver, jich ta jich bajt yael yak, jich ta jich yak snopel bel, melel te mantal te ya kich'tik ta yutil jnatike, pues, ay nix yal ta kaxlan k'op a, vaya, te la educación empieza desde la casa, yutil jnatik kaltik yael, xi a, vaya, te sk'oplal te kaxlan k'op kaltik uuk bi. Ay nix nakatikix tal ta jun abi ts'in te ya kiltik te jun kaltik yaele, ma nix me spaj yael te jbats'il k'optike, porque ya kiltik abi ts'in te con acciones, xki kaltik ta kaxlan k'op. Beluk spasbat awil te ame' atate, ya anop ts'in uuk, jich me xawut ito, xi yael. Ja' jich yak ta k'oel jol te bit'il te yakat xcholel yaele. Ajá. Entonces ja' me ya sk'an ya ta ilel ts'in abi. Te ma pajaluk te bijteswanej y nopteswanej. Yan me sk'oplal xchebal a. Ajá. Ja' jich te ya. Pues lek ay te ya, me'tik ants te María, pues te bin nax yutsil te bi yakat ta yalel te k'aal to, pues te ta mero melel ya ay ta repenta ya kaltik ya xk'opojotik ta bats'il k'op. Ay ma jtatikix solinel lek te beluk sk'an yal te jk'optike. Jich bit'il jo'otik ch'ielotik to. Yu'un me ya jkil awil bit'il ch'ielotik to. Te ay ma jichukix te bit'il xk'opojat, hasta jich xan te jo'on uke, ay ma jichukix te bi yakon kale, ay ma jichukix ka bi yakon yalelix. Ma jichukix ta jich bit'il jumel te ay la ka'iy stojol, ma yak ma jna' cha, ya buxintaytik xi a, ma yak ba ka'iy stojol te k'op xalabe. Ja' te ya me ay ba la jo'on te me la tsaka ya ma abuxintay, awat'el atukel abuxintay, yu'un me ma la ach'uun. Ma yak ba ka'iy stojol yal te xalabe. Ay bayal, ay bayal. Ay mach'a chuka abex, ay mach'a tulan te k'op. Ay bayal, ay yal. Tsitsel xi a, ma yak ba ka'iy stojol tsitsele. Ay yak ta ch'ayel, yak ta ch'ayel te jk'optik bit'il te ch'iel keremetik, bueno, ya jkil te banti jlumaltik Oxchuk, pues bit'il la awalix ak'ix ay te ya away bijteswanel ta bats'il k'op, ay ya ka'iy tebuk te bijteswanel ta bats'il k'ope, pues te yu'un ya jkiltik away te k'aal to, ma jna' bit'il awil uke. Te bit'il yael te nuevas generaciones kaltik ta kaxlan k'op. Ay te ma xk'opojix ta jbats'il k'optike, melel ba kal abi, slot ba kal abi, ay abi, ya jkil te jo'on te ay mach'a ya jka'iy yael te bijteswanej uke, ma sna'ikix te k'op ta bats'il k'ope. Pero ya jnoptik yael te bi yu'un chi, bit'il awil yael te bi yu'un te jich yak ta k'oel ta pasel te k'aal to. Te Bueno, ja' y yakon ta yilel, bueno, ay bayal beluk ya jtatik ta ilel. Te ch'iel kolel y ja' k'aal to. Yu'un ma sk'anikix, ya xk'exawikix. O ma jna' bistik yu'une. Ajá. Ma jna' bistik ya xk'exawik ta sk'oponel te bats'il k'optike. O ma sk'an, pero jo'otik, jo'otik niwan ts'in te me'il tatilix ora to. Te ma sk'opon ta bats'il k'op te aletik yu'une. Jich bit'il ta parajetik ya jkil. Kaxlan k'opix xk'opojikix. Melel. Ajá. Pero ma jna'tik te bistuk yu'une, bistuke. Te ma smulanik ta sk'oponel ta bats'il k'op te aletik yu'une. Ajá. Y kiltik te ora to ja' ich'bilix ta muk' te bats'il k'op kayejtik, ta ich'bilix tseltal, tsotsil, pisil. Bayuk xbaat ich'bilix ta muk'. Teme ma xk'opojatix ta bats'il k'op, ma ataix awat'el. Jich. Ajá. Entonces ma jna' ts'in te bistuk, ma te jlumaltike ma smulan, ma xk'opoj. Xlok'otik bel ta calleotik to. Puro kaxlan k'op awaix. Jich. Mayuk ba awaix to te. Y ya jmel ko'tantik yu'un. Te ma jmulantikix te ya xk'opojotik ta bats'il k'optike. Ajá. Hasta te k'ul pak'al xale, mayuk mach'a. Ajá. Ja' jich bit'il alapojik awil to. Ma jichuk, jich bit'il lapotikix awil to. Ma jichuk te jichuke. Ajá. Bal awil namey me sts'istik bit'il xan nix a. Mayuk me. Mayuk. Melel nix a. Entonces kaluk ja'uk ya jkuxestik te bats'il ants winik jk'oplaltike. Te ja'uk ya jkuxestik. Te jo'one, como yu'un k'ejel talon, ma la jlapix tel te. Melel. Ajá. Ma jmulan te ay ba xboon jich bit'il te kalbat awa'iy ak'ixi. K'ejel ayon xan awa'iy. Jich, jich ka. Ajá. Ma jmulan te jich xboon, ja' jich bit'il talemon awil to. Jich. Tiene que ya jlap bel te jtseke, bats'il k'u'. Ajá. Jich jkalbey ts'in te ay mach'a ya jun ta a'tele. O ya mach'a ya x-a'non soke. Teme jlumale, ya jkalbey, jich bit'il ch'iel keremetik, ch'iel ach'ix. Ja' nanix ya jti'in a te ma xawijtay te talel jkuxlejaltike. Ba xbaat, k'opojan ta bats'il k'op. Banti xbaat ik'el, lapa bel te ja' k'ul pak'al, te bats'il k'ul pak'al, te stalel te oxchuk'etike. Ma xk'exwa ta slapel. Ajá. Jich ya jkalbey. Bueno. Porque yu'un ix ma snupin a te bit'il. Ma jna' bistuk jajch, jajch jelonel. Jelonel, ma jna'. Melel nixa. Ajá. Ma jna' bi'ila awilik uke, melel. Bueno, yal te yakotik ta ayeto, bit'il awalix, yak ta jelonel, yu'un ix yak ta jelonel, bueno, jich yal chi te tsajal winiketik ine ta, ay te k'opan winiketik te sjune, te yal aba te stalel kuxlejaltik yan ma stak' te ya jmaktik, ya nanix jelon a xa. Yak ta jelonel ta jujun k'aal. Pero yu'un ix ta mero melel ts'in a. Yu'un ix ta mero melel yak ta jelonel ta jujun k'aal. Pero te manchukix ch'ay ts'in a, manchuk me ya sjelon, ja'nax aba te nix bit'il la jkaltikix yu'un jk'u'tik abey. Te wechetele, pues ma jichuk to, ak'bey yilotik te mam te wechetele kaltik. Te ya kich'tik utel be, bek yalbotik el abi, ma jna'tik, pero ma smulan. Y bit'il yak ta jelon, pero ya yal te mach'a te tsajal winiketik, te mach'a te nopteswanejetike, te k'ejel talemike, bueno, jich yal aba to, yal te, jo, pues, ja'nax teme yakatik te, manchukix yilel xa aba, pero yak nanix me ta jelonel te na, pero ja'nax teme ya atsak atukel sok awo'tan a. Teme ma la atsak te na, pues ma xk'ot xan abi, yalik ta kaxlan k'op, la cultura está en un constante cambio. Ja'nax teme la apas aceptar ine, mientras lo acepte la comunidad, bit'il jo'otik la jch'uuntikix aba te la jeltikix tebuk te jk'u'tike, bueno, mayuk sk'oplal ts'in bi, ma xch'ay te jcultura te ma xtub, simplemente yak ta jelonel, como yak ta bael chi te nix na te ja'wil xale, y yantik nax bi yak tael ta jtojoltik te bit'il ay te celular kaltik el, chinam tak'in, ay te yantik nax te bi yak ta tael yu'un te yantik pamlumetike. Jich yal chi te jk'optik uke, y bit'il la jkaltikix ak'ex, ba te jlumaltik Oxchuc kaltik el, pues, ayix te bit'il yakotik ta spasel ahorita. Activismo digital en lenguas, xchi aba te, banti yakotik ta koltayel ta banti yu'un ta Rising Voices. Te yakuk xan kiltik aba, ja' kiltik bit'il keremetik ahorita, ma sk'an xk'opojikix niwan ta bats'il k'op, como ya yilik ta Facebook, ta yantik ta biluk ta redes, ta TikTok, xi kaba, pues ya yilik te beluk spas te yantik lumetike, ja' stsakbeyik te bi, ja' la jkil jo'on bit'il ay jun te, ay ta Corea niwan te xtal te BTS xi ka te yalike, ma jna' bek a, pero keremetik te ach'ixetike, bit'il ya'i sk'u'ike, ja' stsakik te jkil te keremetik ahorita. Entonces, pero jich ya'el te jo'otike yakotik ta stuyel xan te jk'optik ta banti ta redes sociales, bit'il ayotik ta radio, ¿no? Pues te yakuk kabetik yil te keremetik ya stak' jtuytik te jk'optik uke, kak'tik ilel te jk'u'tik uke, kak'tik ilel te stalel jkuxlejaltike, bueno. Jich me ya. Ma menuk amen te bek xtal ta redes, simplemente ya muest tuytiko te jku'untiko para que jich me ya stsak yip awach' nabe. Bek kaltike te jo'on te la jkil te jk'optike, pues de repente, bueno, yu'un ya'el te jo'on te jmamatel k'alal ch'iontel uke, pues la yalbon ya'el te ay la, ya to xul ta ko'tan te la yalbon te ma sk'an te ya xk'oponix ta tseltale. Ma xk'opojatix, ja' sk'an te ya xk'opon ta kaxlan k'ope, bi yu'un chi, ja' la yu'un chi te ma la jta te wechetele, yu'un la me ma jta te jka'teltik. Ma xtuul te jk'optike, bat ta awat'el ta yan lum, yan estado. K'opat ta bats'il k'ope, ma ya bat ta awat'el. Ya awich' uts'inel, ya awich' labanel, ma ata awat'el. Xi aba te wechetel be. Ajá. Jich me ya'el a te snopibal yu'un te gente jlumaltik kaltile. Yan chi ahorita bit'il la awalix ak'ex. Ma ana'ix bats'il k'ope, ma ataix awat'el. Bit'il kaltik ba te jlumaltik Oxchuc ya jmulantik te x-ochotik ta nopteswanej, la ka'iytik ix aba te nopteswanej, noptestik te kaxlan k'ope, noptestik te aletike. Entonces, este, ma, ya ja' tulanix sk'oplal te bats'il k'optik xane. Tulanix sk'oplal, bueno, lek ya'el te ka'y te jo'on be, ja' te yakuk xk'ot ta yo'tan te jlumaltik te, pues, manuk ya'el te amen te be yakotik ta scholel to, sino que ya kabetik xan te yakuk te xul xan ta yo'tan, xil xan ta yo'tan. Claro, te jk'optike ma ba yak ta ch'ayel, bayal te jna'ojtik te bats'il k'op tseltal, ta nivel te spamal slumal México. Ja' te ja' sbabial k'op. Te bats'il k'op tseltal. Ja' sbabial k'op te bayal te yip. Entonces, ma'yuk ya'el chi, pero teme jich botik chi bit'il te yakotik te to, ya me sta yoral chi. Entonces, ja' ta swenta yu'un chi te yakotik ta k'op to, manuk yak xch'ay te jk'optik, jich te yakuk xan kabetik stulanil, kabetik xan yip. Jichel, binti ja' anop yu'un ya'el chi te bit'il ahorita awil ta redes sociales, bek yak spasel te ach'ix keremetike, aynix kiltik te ya kaltikix stoyeluk te beluk te spasel, o beluk te ja'at te yakat ta spasel, ta swenta te jk'optik te ya amulan xan acholbey awa'y te jlumaltike. Bueno, te jo'one, a'tejon ta CIESAS. Ay niwan 17 ja'wil a'tejon ta CIESAS. La jun a'tel ay jun lingüista. Te la snop te bats'il k'optik tseltal. Ajá. Le me ta snop le banti jlumaltik to. Jich tal ix ta ku'untik mach'a be. Ajá. Ajá. Ja'naxe. Ja' la jun ta a'tel te jmamtik lingüista be. Jajch'em tel ta Francia. Ah, buen sna'. Buen sna'. Ja' ya salotik. Investigador. Investigador. A'tejon le a, pisil la jnop. La jnop pasel edición, transcripción, traducción. Y jajch'on ta sbijtesel, sino te estudiantetik, k'ejel ya xtalike. Entonces, wokol la yal te jmamtik Chil. Kalbetik sbiil. Chil. Gilles Polian sbiil. Pero la sle sbiil ta le ta jlumaltik, ta jbats'il k'optik, la yak' Chil. Chil. Entonces, jich ya kalbetik se. Y wokol la yal ja' la snopteson ta spasel edición, spisil. Y benotik sok, benotik ta Tenejapa, Bachajón, Petalcingo, spisil la joy tel te, te lum te banti ya xk'opoj te bats'il k'ope tseltal. Y spisil la jmaktik tel spisil. Y jich la jnopok. Jich la jnop. Y te beluk la jpase, ja' te jajch'on te sts'ibuyel. Ja' te sts'ibuyel. Te bats'il k'optike. Beluk la ats'ibuy, bek te, bueno, kaltik como bayal yal te bit'il. Ah, bayal. No sé. Te beluke Proyecto de Documentación Lingüística en Tzeltal. Jich. Pisil la jmaktik tel. Y ja' la jpas, ya xba jpastik tel ta grabar, ta xba lok'tay te, ta lok'tel, jmakbetik tel te sk'op ya'yej te me'el mamaletike. Y ta banti proyecto ts'in te ja' te ya jk'aystik ta chinam tak'in. Y ya jka'ybetik stojol, pisil jich la jtuuntestik bit'il yakutik ta, pisil la jtuuntestik to. Jich la jnoptik. Ya jpastik, ja' la jpastik bi. Y le', como yanix jmulan ts'in a. Te bel yakon ta spasel orita ya jmulan. Melel nix a. Ajá. Teme mayuk bi jpase, teme ma jka'y te ts'ibajele, ma xk'ax ya'el k'aale. Ma xk'ax te k'aale. Ajá. Melel. Y ya sk'opononik tel, beluke ya sjak'bonik tel, beluk sk'an ya'el to. Bayal mach'a ya jkoltay. Te nopjunetike, te investigadores. Ajá. K'ejel to xtalik te mach'a ya sjak'bonik te k'op, bats'il k'op a'yeje. Pero ya jmulan, te ya jmulan. Ya jmulan. Melel nix a, pasa, perdón, este, ay k'an jak' ya'el te, melel la ajoin aba te, este, Gilles te talem ta yan pamlum, te francés xiat ka, pues, a lo mejor ya jna'betik sba, ay la awal ka te la ajoine, pues, este, bit'il la awil ya'el te jich bit'il ya xk'opojotik ya'el to, jich bal sts'ibuy, o ay bal xan, ya bal stabe xan lek swentail ya'el uka te bit'il ya xk'opojat, o mero ba jich ya sts'ibuy te bit'il ya xk'opojotik ya'ele, te bin ya awal bi, ay me, ay to bek sk'an, este, ya sts'akal sk'an awal, porque jich bit'il ya kaltik glotale. Ay ma jpastikix ta, ma jkich'tikix muk' aba glotale. O sea, ma jpastikix respetar, buelta nax kaltik lok'el te jk'optik ya'ele. La bal stabe swentail ya'el te mamtik francés ya'ele, ja' nax jok ya'el abay. Ajá. Ya nax stabe swentail como lingüista abay. Ja' ya snop abay te bal a bal k'optike. Entonces ya stabe. Jich bit'il yakon yilel ja'i, bueno, yakon yilel li' ja'i, ay, ay to. Ajá. Te kale, ay to sk'an. Ay to sk'an glotal. Ah, bueno. Ajá. Natik stolel. Sí. Entonces, este, y k'op a'yej, ayej, ay, ajá. Ma be ay to, ayej xi nax. Pero te ya kaltike, a'yej. Ay abay snuk'ul, snuk'ul k'optik. Entonces, ahí está, ja' me ya yil abay te lingüistatik bi. Ajá. Y la jpasuk, porque, bueno, me la snoptesotik te jtatik Gilles-e. Ajá. K'atbon, te jo'one k'atbon ta lingüista. Por eso te ya yalbon abay. Te ja'ate, pues buena la anop. Ajá. Y como yanix te nameye, ya nix xk'opojotik te jk'optik, bats'il jk'optike. La jkalbe te k'alal la yik'on ta a'tel. Ah, sí. Ajá. La, este, ya jna', ya jna' te jk'ope, ya x-a'anon. Ja' ma jna' te sts'ibuyele, la jkut. Ay, ya anop bi, xi'. Entonces, bit'il la yik'on ta a'tel te jtatik Gilles. Ja' ta stojol te jpapae, te alma jpapae. Porque a'tejon ta Casa la Cultura. Te nameye a'tejon ta Casa la Cultura. Lok'ombel te como 2000, 2001 niwan a te lok'ombel ta Casa la Cultura. Entonces, le' la sna'bon ba te, y sok ts'in te yu'un te jpapae. La sleon ta jna ta Jobel. Ya bal ak'an, este, ya akoltayon ta a'tel, xi'. Yo, ay la jpas ta entrevistar te apapá, pero ay ma jka'ybe stojol te sk'ope, xi'. Jich ochon ta a'tel sok te jtatik Gilles-e. Melel. Ay awache. Bueno, le' nojk'un a. Le' nojk'un a. Ja' la sujt'el nax me la yak'bon kil, te jich bit'il la awil te computadora to. Ya bal ana' stijel, ya bal ana' stijel te máquina, xi, te computadora, xi. Ma jna', la jkut. Ma jna'. Ma jna'. Eso. Y pero ya xnob awu'un, xi. Como te ja' te ya kil te bijil antsat, xi. Ah, bueno. Bon ts'in abi la yik'on bel ta sna. Ajá. Jich jajch ka'ybe stojol jich a. Ja' awa'ybe stojol te sk'op te apapae y ya awalbon te beluk. Ah, bueno, jo'on me ya jts'ibuy ts'in. Bueno. Bon. Jun semana niwan te k'oon ta sna. Ya bal ana', Mari, xi. Beluk. Ma bel ya x-a'tejotikix to. Ah, banti xbotikix a, la jkut. Ah, ya xk'oatix ta CIESAS. Jocholat bal, este, ta yan semana, ya xk'oat de lunes a viernes. Eso. Bueno, las 9 ya jmaliyat ta CIESAS. Jich bal nax, bueno. Ja' ts'in te k'oone, cheb nax a te bit'il jajch jnop yilel te, la yalbon ts'i. Sujt'el nax me jkabat awil. Ta yan buelta ja' me apasix atukel abi. Bueno. Yakon xiwel, porque xch'ijch'unax yu'un stukel abi, ay ma xi yil te, ok. Ya ba xi, yakon ta nijk'el tukel k'alal k'oon ta CIESAS. Ta k'oon ta CIESAS, la xi, akabat awil, jich me to. Melel. Ja' me programa to, xi, ja' me to, xi. Ya jna' te programa Premiere, creo, te jajch. Te jajch, te bati ya jajch. Premiere. Pasel te lok'ombaltike. Te bit'il ya jts'ibutik te bats'il k'op. Es. Jich me apas to, jich me to. Ila me awil lek te bit'il, este, yakon ta spasele. Porque ya apasix ja'at, ja'at tukel me ya apasix abi. Bueno. Yakon nijk'el. Como le' tek'el a, bueno, pasa ts'in abi, ja'at pasaix abi. Tek'el le', entonces ya yil te bit'il jpastike. Y como ya nix jna'tik yal ts'in a, como ya jna', la jkich' curso yu'un, este, mecanografía. Bueno, ya nix jna' ts'in, jajch jpas. Melel. Este, jich la jnop. Entonces, sujt'el nax a yak'bon kil. Eso. Ma me ba jcha' kabatix awil, sujt'el nax me kabat awil, ja'at ya apasix abi. Jich nob awu'un, kaltik yalbe. Jich nob ku'un. Jich nob awu'un. Pues te lek ay te jlumal te mach'a yak xch'ambeyel, yak smak'a'yel te jprogramatik radio, bin nax yutsil te k'op te yakotik a'yej, yakotik a'yej sok te María de Jesús K'ulub, pues yak xcholel te bit'il te la sbijub tel ta swenta yu'un te stuuntesel te ach' tecnología, kaltik kaxlan k'op, bit'il la snop tel lek te sts'ibuyel, jich bit'il la yalix melel a, ta jo'otik ya xk'opojotik, ma jna'tik sts'ibuyel, bayal jich jlumaltik bi. Melel. Be lek ay, ya xbootik ajk'uk, ya ka'ytik ajk'uk bajuk k'in, ya ka'ytik te sk'in te jtatik Santo Tomás, ya sujtotik tel, ya jts'aktik xan te jk'ayejtik. Lek ay. Jlumal, le' sjunojotik te yame'tik bijteswanej, nopteswanej, María de Jesús K'ulub, yakotik ta yalel te bit'il te la snop tel, bit'il bijub tel ta swenta yu'un te slektesel te jtalel kuxlejaltik, yak'bey xan ta ilel ta banti te ach' ch'ieletik. Pues lek ay te ya ka'beytik spatibal yo'tan te amigotik te Giovanni La Rústica te la skoltayotik ta jun set ta banti programatik radio, jna'otik te ya este snail spasibal we'elil te ya sna' spasel te we'elil, pues ka'beytik spatibal yo'tan, jich te mach'a sk'an xbajt yuch' te ch'in kajpel, xbajt sti' te ch'in ti'bal, pues le' ay spisil a te we'elil te banti xchombal te amigotik Giovanni. Jich te ch'o. Mach'a sk'an xba sti' te ch'o, ya me spas a te ta banti te snail spasibal swe'elil te amigotik te Giovanni. Ja' jich ka'beytik spatibal yo'tan te amigo te Checo, pues te yak xch'amel ya'iy te programatik ta radio, buen yutsil te ak'op, buen yutsil, pues ka'beytik spatibal yo'tan te spisil te jayeb te jun xch'ich'el, te jun yuts' yalal sbaik te ta banti sna. Pues lek ay ya jts'aktik bi te jk'ayetik, le' nopol xlajixbey ku'untik a, ya jmulantik te yakuk ka'beytik xch'ix k'aal yale, x-a'anotik xch'ix k'aal, ma xlaj te ayeje, pues te ay te este yorail te jk'optike, pues le' nopol nix xlajixbey ku'untik a, 10 minuto xan x-a'anotik ta atojol, pues lek ay te bijteswanej María, pues te yakat xcholel te ak'ex te bit'il te la anop tel, bit'il te la awil tel te jk'optik, bek xan a ja' stak' awal ta stojol te jlumaltik, te manchuk xch'ay, te manchuk te yakuk xan ya'be yipal te jk'optik, jich bit'il te la awalix a, pues ya x-ochat xan la te spasel te jalabil xale, ay awak' ilel xan bi, pues ya x-a'anat xan cha'oxp'aluk ka'iytik ta stojol te jlumaltik. Bueno, este, ay bi kalbeyex xan, Julio, este, Santiago. Te beluk yakon ta spasel xale, ja', bueno, ay bi ma la jkalbex. Ay yakotik ta spasel, este, teclado. Teclado. Tseltal. Ja' te ya jts'ibutik. Ta jts'ibutik. Yakon spasel sok ay jun doctor, Jaime González, jajch'em tel ta Tenango. Orita ay ta Estados Unidos. Entonces, ja' yakotik ta spasel sok te teclado tseltal. Yu'un me ta bats'il k'op me ts'ibutikix ta celular. Ta celular. Entonces, ja' yakotik ta spasel xan ts'in bi. Ma to xju' ta pasel, pero ya ya malitik. Ay bel ta meltsanel. Ta meltsanel, yakotik ta spasel. Y yan xan te beluk ya jpas xale ja' te k'ulpak'ale. K'ulpak'al. Ta kaxlan k'op textil. Textil. Ajá. Ya jpas. Melel ja' la yak'bon jilel te kilxal te elme jmamae. Te jmamae ja' la spas, ja' la yat'elin te elme jmamae. Ajá, te spasel te k'ulpak'ale. Y ma to be ch'ayem ku'untik te antiguo ts'ismajel kaltike, ja' jich bit'il jlapoj a to. Ajá. Bit'il slapoj Santiago to, ja' me namey a be. Ja' namey me to. Ja'. Mayuk lek sbonil. Mayuk lek sbonil. Patil a chiknajix tel, ja' bit'il slapoj Julio. Ach' winik. Melel nix a. Ajá. Ach' winik, ach' pak'. Ach' pak'. Ajá. In ts'i te jo'otik te k'ulubotik, biltike. Mayuk ba ch'ayotik. Mayuk. Ajá. Ja' yakotik ta spasel, mayuk ba jpasix xan te jich bit'il awili, estambre awili, bo, ay mayukix bayal te sakil nae. Ajá. Ja' bayal yak'beyikix te estambre. Ay, xut'ix xan xi yak'beyik te sakile, te sakil nae. Sakil na. Ajá. In te nameye ma, jich bit'il to. Jich me to, jich te. Jich te namey, jich te. Ja' ba sakil, te ja' ba te sakil na, wala ja' ba te ya yalbeyik bats'il na, xi yal kaxalbe. Bats'il na, bats'il na. Ajá. Y ja' yakotik ta spasel. Ja' y wojey, cha'wojey y yo'tik ja' to lunes ixla. Ayotik ta Expoventa, ta Tuxtla, mach'a ya sk'an xba yilotik, le' ayotik a. Ayotik ta Tuxtla. Ta Tuxtla. Ay Expoventa, ja' yik'ojotik te Casa Chiapas. Casa Chiapas. Y ya jkak'tik ta ilel xan ts'in, ya jkak' k'ejel to, ay jich bit'il ya jkal ajk'ix. Ay bayalix baem te jka'teltik. Ta banti Estados Unidos, ta Corea, ta Japón. Ajá. Y k'ejel to baemix te jka'teltike. K'uben, k'ubenix. Ajá. Y wokol la yal ts'in te jpapae, te jmamae, te la yak'botik jilel kiltik te stalel kuxlejal te jlumaltike. Ajá. Yakuk a, ajá, chan, chan. Y ja' jich yakotik ta spasel. Te jna'otik ay museo xi k'axa. Aya, cholbotik cha'oxbaluk beluk ya stak', beluk ya kiltik le' a, beluk ay le' a. Ay ba ya stak' x-ochotik ta yilel, ay ba ma o bit'il ay. A, te smuseo te elme jpapae, melel ja' spisil le' ay a te yat'el te beluk la spas jilel te k'ax ta k'inale to. Spisil le' a tey ka. Jamal. Ja'nax yu'un te ora to, ja'nax jamal te sábado. Sábado. Ajá. Melel como te lunes a viernes ayon ta Jobel. Ya x-a'tejon le' a. Y teme ay ba ik'el ku'une, ay ma jamal te sábado, pero jujun sábado mach'a ya smulan xk'o yil te beluk ay ta museo. Te sbiil te smuseo te jpapa ja' te Manuel K'ulub. Ajá. Ja'nax yu'un mayuk ba kak'otik ta ilel, ay te sbiile. Ja' ya xi'tik teme ay ba xba tsakel bel te te sbiile. Ajá. Te letrero kaltik ta kaxlan k'ope. Ajá. Pero te ayuk bay ak'aesik jich bit'il te ya x-a'tejex ta radio. Te ayuk bay ak'aesik te jamal de 9 a 3, jamal te museoe. Mach'a sk'an xba yil, le' ay spisil a, teme ay bi ak'an awaiyik stojol swentail, le' ay xala te, ya stak' jcholbeyex awaiyik, mach'a sk'an, jich bit'il nopjunetik. Secundaria, CECyT o ta UNICH. Ajá. Le' ay spisil a. Ya stak' xba awilik. Apaxtayik. Jich paxtay. Pues lek ay te mero, pues wokol awal away lumal te ja' mach'a yak ta sch'ambey ya'ay te radio, pues la yalix te jme'tik te María de Jesús, te ay te museo, museo Mamtik Manuel K'ulub, xi te, ay me anima mamtik te, pues jna'otik te mamtik te toy k'ub yat'el ta banti jlumaltik Oxchuk, te k'ax ta k'ax ta presidente, k'ax ta bayal te yat'el te la spas, la sjach te ch'uy k'aaletik, la spas te tajimal k'in. Ja'nax yu'un ahorita ay ch'ayemix, pero pues ta repente pajel cha'bej ay bal ya yich' jachel, ma jna'tik, pues jil te, la yalix te ajk'ix te mach'a ya sk'an xba yil, ja'nax ta sábado k'aal jamal te te museo, te banti ay te yat'el te anima mamtik, te ja' le' spisil xchol a te kuxa ay ochemon a te jo'one, pues te buen t'ujbil te beluk le' a, y bit'il mach'a yakalik ta nop jun. Bit'il kalix ajk'ix te tulan, ja' ahorita ma ana'ix te stal ta kuxan, ma xk'axotik ta examen, ma kich'tikix ik'el ta normal, ta universidad, banti UNICH, Universidad Intercultural le' ta banti jlumaltik to, pues ayix tal te pregunta, pues qué bueno que la yalix te jme'tik te jamal, ya stak' xbotik, chikan mach'a sk'an xtajan sábado k'aal, ta las 9 sab a, a 1 ta che' hora bix malk'aal ya xmajk' a ba, pues lek ay te nabil lumal, jil te invitación, te ay me jna'otik te ay te museoetik te ay me tojbil, pero ya yale ahorita, hasta ahorita mayuk yael te stojol, jich ba ma jna' te jich k'oem yo'tan, o ay mach'a sk'an yak' jilel tebuk 1 peso, 2 peso, pues te jna'otik para que ya yich' ta ich'ix xan muk', ya yich' ta pasel, porque teme ch'aybeybe, y bit'il ahorita mayukix spasix te k'in, mayuk bi spastikix, pues alko mel-o'tantik sba te be k'oem ta pasel ta ahorita to. Pues ma'yukix yael te k'inetik, ma'yuk bek me jka'antik xan te pajel cha'bej, bek me ka'anbe xan jilel te jich bit'il te kal jnich'nabtik xan. Ay jilel te jni' bek me jkalbe, jich me la spas to, jich me, ma'yukix yael. Pues te importante, independientemente jkaltik te religión batik, ay ba yanchik jreligióntik abi, pero tulan sk'oplal te jtalel kuxlejaltike, ay historia, ay te bek yale, pues ma ba spisil te bek amen te ay ta pasel te yu'un te stalel kuxlejaltike, pues ay le' a te ya'yej te me'el mamal, te k'alal te te ch'itel te ma la jtatikix ilel te jo'otike. Pues ja' jich te ay mach'a ay jich yo'tan, mach'a sk'an xba yil, pues te jilix te invitación le' ay be te banti mero nopol ay bel a. Ah, ta Central, calle Central Norte 47. Mach'a. Banti nopol bel, ay sba sbelil Xochipingo. Le' ay bel. Ajá, le' ay bel. Ya sta sok o chikan ta ilel le', como ay slok'omba le' a te jpapa jmamae, ma jna' teme ay awilojikix le' a. Ay pasbotik, este, slok'omba le' banti pajk'i. Ajá. Ajá, chikan ta ilel te Melel nix a, melel nix a. Ajá. Y sok teme ay mach'a ya sk'an beluk sok iye, ya stak kabix jilel te número teléfono. Ya stak ak'ae, teme stak ak'ae, este, ajá, te número. Teme ay bay, mach'a sk'an tebuk entrevista, mach'a jiche. Bueno. Este, ya kabex te número es 967-146-2469. María de Jesús, teme ay mach'a ya sk'an yak'bonik bel ch'in, sts'ibubonik bel ch'in mensaje, yu'un jna' stojol a te mach'ae, teme ay bay ya sk'an entrevista, mach'a ya sk'an, ya ya'ybe stojol sk'oplal bit'il ay te stalel te kuxlejal te le' jlumaltik to. O teme ay bi sk'an sjak'bonik yu'un te ánima jpapae, pues ya stak jcholbex. Ajá. Lek ay. Pues lek ay jil te invitación te ta atojolik, pues bueno, este, mero wokol nax awal te, pues yakat ay abierto, ay me jlumaltik te mach'a ma sk'an, ma ja' nax sk'an sk'ej stukel te conocimiento kaltik kaxlan k'op, pues lek ay, pues jlumal, pues mach'a yak smakliyel te radio, pues te ay mach'a tuun awu'unik, pues te ya jpasxan repetir te número 967-146-24 69, xi awa'y ya ats'ibuik, ts'ibutik te jk'optik ta mensaje, kabetik antes jcholtik te mach'aotik a beluk jk'antik, ta repente ay niwan makal, nunca te bijteswanej te María de Jesús, ay ba makal, ay te ch'in ya'teluke, pues ya yil patil te ch'in mensaje ch'in a, pues jich me, ya me ya jok'ey, ay ba spasat marcar ch'in a, ay ba, entonces te ya me jich te, jich yael ch'in a, pues lek ay te amigo Santiago, ay ba chol xan bek te la nop yu'un cha'ox baluk xan, pues te le' lajix te yorail te jk'optik. Pues, este, mayuk bi tanto kaltikix, melel ya stsalotik te ora, pues, este, limitado nax ay te tiempotik yu'un te programa, pues la jka'ytik stojol te ya'yej te María de Jesús, pues juybatik ta pajal ay jlumaltik, este, le' ch'iuk to, xi away, este, sna' te banti, este, ay yan scomunidad te banti ch'itel te xwix, sbankil, banti ch'iuk te spapá, bit'il na'bot sit te spapá, bit'il la xcholix ka'ytik, ja' te la spas te tulan a'telil, jich la snop jilel yaeluk te alnich'an yu'un yael te mamtike, alma mamtik yaele, pues, que en paz descanse, xi ta kaxlan k'op, pues, este, memorias culturales yaele, jilem ta yal snich'an, ja' nix jichotik yaeluk te mach'a ya jmulantik, jo'otik yael te, ay mach'a xtuun yu'un xaluk te mach'a yakik ta nopjun, mach'a ya smulan snopel stalel, sts'ibuyel te stalel xkuxlejal te jmejtatike, pues, este, la yalix, la yak' jilel te snúmero, ja' jo'otik ku'untik teme ochotik a, o ma jk'antik xale, pues, abierto ay xi', ma lum to xambeltik to, ay nix kiltik ta jujuntik yantik lumetik a te ay stojol te bay x-ochotik ta tebuk, te ay la jmajantik libro, ya xjil te jcredencialtik o ya jtojtik teme ay la jch'aytik tebuk te beluk jmajantike, pues, mero wokol nax yal te amiga, este, María de Jesús. Ay ba, cha'ox ba xan awalbe je te jlumaltik. Jich, bueno, es que teme ma nix jch'ij kak'tik te jch'ij limosnatik te bay xbotike. Ma jkich'tik, jich yu'un te ma jkich'tik ta muk'e. Melel. Ajá. Ja' nix lek te yakuk jk'atesbatik, banti xbotik, x-ochotik ta ulataywanej, kak'tik jilel ch'in sts'is majt'an te mach'a. Ajá. Yu'un jich buts'an nax yo'tan, ya xcholbat, ya yak'bat awil te beluk ay te banti snail, te banti biluketik yele. Ajá. K'atesbatik te buka te ya kak'tik nix jilel te ch'ij limosnatik ta bats'il k'optik. Melel jich awa'y, ch'ij limosnatik. Ma bayaluk. Ay niwan ya xtuun yu'un te museo, bayal beluk ya xtuun yu'un. Melel nix a, melel nix a. Ja' ya, ja' ya kiltik ts'in bi. Te jichuke ya jtatik ta ilel. Entonces, este, mach'a smulan sbayel, ma yu'unuk, o, jich to me stojol, ya te awil, te x-ochat ta awile, o, pero ya nix jna'tik jilel k'inal ch'in tebuk ts'in te k'alal x-ochotik le'. Pues jich nix sk'an ya'el a te yakuk jna'tike, sna'el k'inal xiotik ta bats'il k'optik, sna'el k'inal, yu'un te a'telil, muk' a'telile, pues ay bi jnoptik a, ja' jk'antik ya'el te ma, voluntario yakat yalel, pues mayuk ya'el te, jo', jich me jk'an bi xat yalel, pues ja' yu'unik ku'untik teme la jmulantik x-ochotik a, jojk'itik xale. Pues lek ay te Santiago, te yametik te ants María de Jesús, te wokol awal te la ach'umbotik te k'op ayej to, wokol awal Santiago, pues le' ayotik yakotik ta k'op, yakotik ta nopel xanuk, pues jna'otik te pues tulan te k'op ayej, hay veces ma jtabetik yipal, pero ya me spas sperón te jlumaltik, pues lek ay lumal, le' laj ku'untik te jprogramatik, te ja' to jkilbatik ta lum te, ta waxuk k'aal, ya x-anotik ta swenta yu'un xa te jbats'il k'optik xale, pues wokol yal xa te jamigotik te Uri, ay ta controles técnicos ta ja' swenta yu'unotik te jradiotik, Radio Ch'ol, ta banti 91.5 FM, ta banti jlumaltik Oxchuk. Pues lek ay lumal, k'opon batik ta yan vuelta, ich'a spatibal awo'tanik te lekuk me xk'ax te k'aal awu'un, xk'ax semana, pues te jun a me jkajwaltik.